Oi, dah mano lah si Wanto ini, dari tadi aku tunggui nak makan pempek. Cagir lah aku di sini. Mati yang budak itu ya, di mano lah eh, ditelepon dak diangkat ini, di WA dak bales nih. Mbak, ngapoi? Oi, Wanto, Wanto, dari tadi aku nelpon kau, WA kau dak kau bales, telepon dak diangkat. Kemano bae kau ni? Apo gawe nelpon aku? Wong aku dalam rumah inilah, di pucuk aku tidur. Kau idak masuk, kau idak naik, dak ngomong, dak tahu aku. Idak naik mak mano? Aman aku lah di pucuk, berarti naik. Iya, maksudnya ke sini nah, cari aku, aku nak makan pempek. Mano pempeknya lo kau masak? Oh, mak ini, Mbak, aku ni bingung. Nak beli pempek aku ni takut, ini kan lagi PPKM. Corona, dak boleh kito beli pempek. Keluar rumah ni dak boleh basing-basing. Jadi, dak kau belike? Iyo, aku takut dia aku kena corona. Oi, Wanto, ngomong, aman kau idak ada berani beli di luar langsung. Iyo, jadi aku beli online bae. Hai, dah. Emang bisa beli online? Bisa, be lah, aku pesen dewek be. Di mano beli online? Ini nah, ado pempek lemak yang premium hargonyo, namonyo Pempek Gending. Kagek lamo. Idak, tunggulah. Aku pesen dulu. Nah, cepet kan sampenyo? Ini dia namonyo Pempek Gending. Nah, pempek yang kualitasnyo premium, enak, kau langsung gorengke, kagek kito makan di bawah. Wow, jadi alangkah gancang ni. Gancang, kau cuma langsung be ke aplikasi toko, cari Pempek Gending, atau kau cek DM Instagramnyo Pempek Gending ya, @pempekgending, atau langsung ke Instagramnyo be yang di bawah ini, langsung cepet nyampe. Wow, ini pempek yang dipakum itu, Mbak, eh? Iyo, yang dipakum. Kalau kau nak jadi reseller juga bisa. Oh. Oke. Pokoknyo ini pempeknyo lemak. Lezatnyo asli Palembang, iyolah Pempek Gending.